Wah. Wuh, ini bersama joki Wak-Wak, guys, yang dari Pulau Sapudi. Wuh, tetap ka budi. Wuh. Oke, oke. Mantap, mantap. Dimma sapèna? Dimma sapèna? Ini joki Wak-Wak. Atanya dâ' remma rè engko', kana'. Atanya dâ' remma engko' rèya. Adâ', ta' atanya. Dâteng bilâ, hei? Dâteng bilâ? Mantap lah koran, kana'. Nyaman polè, eh. Eh, video, Lè', tengnga, Lè', nyaman, Lè', nyaman, Lè'. Bu. Girang, girang, girang. Oke, oke, oke. Oi, bilâ dâteng? Bilâ dâteng, bilâ? Adâ', kana'. Dâteng bilâ? Adâ', ta' adâ'. Ma' lako ta' ngartè. Eh, nongko' di nano polè? Din sapa? Di rempek motor. Oh. Saya mampu, saya mampu. Motor. Oh, di nano, A'an, A'an. Dimma, dimma sapèn, dimma? Bâdâ pon, dimma sapèn? Dimma, dimma? Ih, dimma, dimma? Dimma, dimma, mèo, mèo. Bâ, jhâ' rèng ghun engko' sè ngartè. Dimma sapèn polè? Ini, guys, bersama joki Wak-Wak. Ta' tangkoi sambi. Dimma, dimma sapèn polè? Nih, guys. Bersama joki andalan. Ghun engko' sè ngartè lomba duwâ'ân. Tanya ki ana acara kan, Ron. Dimma, dimma? Oh. Oh. Dimma, dimma? Oh, bo. Jadi ini, guys. Arèya berarti sè maso'. Oke. Oh, bu. Abâ, neng-neng ghâllu, can Wak-Wak engko' maso' duwâ'. Dâ' iyâ. Dâ' remma rè ko' atanya, tim apa kan dâ' remma rèya? Oh. Oh. Oh, iya, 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 iya. Pok-kopok. Abâ, can Wak-Wak ghellâ' ko' maso' duwâ'. Eh, dimma can ko'? Èterraghi ya' dâ' enna'. Dâ' iyâ. Eh. Kau, eh. Eh. Wah. Duwâ' ghun, adâ' polè. Oh. Bâ, Pak Wak èaterraghi maso' duwâ' can nongko'. Rèng kono ro bunte' ya' dâri tèmor. Dimma din Ba Mahrus sapèn? Ki Mas Bagel. Kamma din Ba Mahrus? Oh, bu. Oh, bu. Murah le mole. Bâ, jhâ' rèng anggo Wak-Wakan ro bunte', kana'.